Дала къинхетам бойла, имам ГӀазалис дуьйцу. Дала къинхетам бойла, Найсабурехь болуш болу цхьаболчу Ӏеламчу наха дуьйцуш хезира шена, Дала къинхетам бойла цунах, Ӏата ас-Сулами олуш цхьа табиӀий хилла-кх, Дела реза хила цунна. Иза бедар а йой, иза юхкуш хиллера цо, бедарш еш хиллера цо. И шен цхьана дийнахь дика коч йина, гуттар а тойина, хазйина, и базар эцна вахара иза. И базар эцна ваханчу хенахь цу базарахь бедарш юхкуш, кӀадеш духкуш цхьа чӀогӀа говзалча вара иза. Цунна дӀагайтира цо иза. Иза дӀагайтича, вукхо: «ХӀара-хӀара сакхташ ду хьуна тӀехь, хӀара дика яц хьуна, хӀара иштта йина ю хьуна, хӀара вуьшта йина ю хьуна», — аьлла, Ӏатас, Дела реза хила цунна, оццул чӀогӀа йина йолуш йолу коча сакхташ гучудехира цо. Ӏатас хӀун дира тӀаккха? Ӏата, вахьа а хиъна, чӀогӀа велха волавелира. Делах кхерар чӀогӀа долуш, дуьненах дӀахадда хилла иза. Вилхира иза, чӀогӀа вилхира иза. И велха волавелча, оцу базарахь волуш волу, оцу бедарш юхкуш волуш волу оцу къонахчо элира, чӀогӀа дохко ваьлла: «Делахь, хӀокхуьнга хӀун эр дара те, ма чӀогӀа халахетийти-кх ша хӀокхунна, велла ма валла со, ас дан хӀун ди хӀокхунна», — аьлла, иштта бехк ма биллахь шена. Ша иштта ала гӀерташ ма вацара. ЧӀогӀа дика ю хьуна хьан бедар. ХӀинца ахь хьайн безамах хьаалахь, ша ахь боху мах дӀалур бу хьуна цунна, чӀогӀа хазйина ю хьуна иза, чӀогӀа дика йина ю хьуна иза, аьлла, иштта гуттаре бехказаваьлла хьевзира иза цунна. Ӏатас элира-кх, Дела реза хила цунна, хьовсийша, Ӏата велхар бахьана хӀун хилла хьовсийша: «ليس ذلك ما تظن, хьуна моьттуш дерг дац хьуна иза. إنما أنا عامل في هذه, хӀара кучамаш еш болх беш ву хьуна ша. وقد اجتهدت في إحكام هذا الثوب وإصلاحه وتحسينه حتى لا يوجد به عيب». ХӀара коч ша чӀогӀа йинера хьуна. Ша чӀогӀа къахьегнера хьуна хӀара еш, чӀогӀа дика ян гӀерташ йинера хьуна ша хӀара. ХӀара ша чӀогӀа хазйинера хьуна хӀара шен дагахь ша. Гуттар а ша вукханна тӀехь ца хьоьгуш долу къахьегна йинера хьуна ша хӀара. Цхьаьллиг цхьа сакхталла доцуш ю хьала хӀара. Хьаеанера хьуна аса хӀара. فلما عرض على البصير بعيوبه أظهر فيه عيوبا كنت غافلا عنها. И сакхталш гуш волчун, и сакхталш евзаш волчун ша и дӀагайтича, цу тӀехь шена хууш йоцуш, ша гӀопал хила волуш волу сакхталш гучуехира цо шена. فكيف أعمالنا هذه إذا عرضت غدا على الله سبحانه وتعالى، كم يبدو فيها من عيوب والنقصان الذي نحن اليوم عنها غافلون. Вай еш йолу Ӏамалш муха хир ю теша? Вай еш йолу Ӏамалш муха хир ю теша кханалерчу дийнахь? АллахӀна хьалха уьш дӀагайтича, мел сакхталш гучуевр ю теша? Масане сакхталш хир ю те царна тӀехь? Масане эшамаш хир бу-кх оцу вайн Ӏамалш тӀехь, тахана вай, вайна дика еш ю а моьттуш, вай еш йолу Ӏамалш тӀехь, элира Ӏатас. Бахьана и дара цуьнан велхар. Хьовсийша тахана тӀаккха. СубхьаналлахӀ. Вай деш долу тахана ламазаш, вай кхобуш долу марха, вай хьехош волу Дела. СубхьаналлахӀ, тахана ламазана дӀахӀоьттича, и ша деш долу ламаз тӀе ойла ца йогӀуьйтуш, и ша деш долу ламаз рукуӀехь ца Ӏаш, сужудехь ца Ӏаш, сиха и дина вала гӀерташ, вай еш йолу Ӏамалш: со ламаз деш ву, со марха кхобуш ву, ас Ӏуьйра ламаз дина, ас делкъа ламаз дина, малхбуза ламаз дина ас, маьркӀажа ламаз дина ас, пхьуьйра ламаз дина ас, тахана йолуш йолу, АллахӀа сайна тӀеехкина йолуш йолу фарз Ӏамал кхочушйина ваьлла со аьлла, паргӀатваьлла дӀавуьжуш ву хьо. Вай дукха букъа тӀехьа шортта вай Ӏамалш ю моьттуш. СубхьаналлахӀ. Оццул чӀогӀа сиха еш йолуш вай и Ӏамал, оццул чӀогӀа сиха деш долуш долу вай иза, и ламаз. Цунна тӀе ойла а ца яхийтуш, кханалерчу къематдийнахь АллахӀна хьалха уьш дӀаяьхьча, муха хир ду те вайша? Оцу ламаз тӀе ойла а яхийтуш, оцу вай кхобуш долу марха тӀе ойла а яхийтуш, Ӏибадат вай деш долуш долу, цунна тӀе ойла а яхийтуш, гуттаре и дика дан гӀерташ, вай и ца дича, вай и иштта дичи а, вай Ӏамалш тӀехь вайна сакхталш гучуйогӀур йолуш хилча, ма тидам ма безар-кх вай, ма паргӀат дан дезар вай иза, ма сихдала ца дезар вай цу Ӏамалш тӀехь, ма даккхийдан ца дезар-кх вай, вай еш йолу Ӏамалш тӀехь. Кхоччуш хила яьлла хьайн Ӏамал аьлла, тахана айхьа цхьа ламаз дича. Цул чӀогӀа дан хьовса дезар-кх вай тӀедогӀуш долу ламаз. ХӀора а вай деш долу сужудехь, рукуӀехь, вай доьшуш долу Фатихьат, доьшуш долу Аттахьият, вай кхобуш хьайна марха, и марха кхобуш хьайна Дела хьахош, ма гӀопал хила дезаш дацара вай. Вай мел чӀогӀа йича а иза, вайна цунна сакхталш гучуйогӀур йолуш хилча, вай гуттар а цу тӀехь къахьегар тӀехь дара-кх вайна. Хьовсийша, субхьаналлахӀ! Ӏата табиӀий ву иза, Анас бин Малик гина цунна, тӀаьхьарий волуш ву, сахьабий гина а ву иза. Велхар шайн дукха долуш хилла иза, даима а воьлхуш хилла иза шен, ша еш йолу Ӏамалш тӀехь, Делах кхерар тӀехь, Далла муьтӀахь хилар тӀехь чӀогӀа хилла иза. Оццул Ӏибадатехь чӀогӀа волушнехь, оццул Далла герга бахана шаьш болушнехь, шаьш деш долу Ӏибадаташ тӀехь чӀогӀа сагатдеш хилла-кх цара. Я АллахӀ, кхочуш хиллий те хӀара сан? Я АллахӀ, къинхетам бе Ахь соьх. Я АллахӀ, Хьан кханалерчу къематдийнан хьалха хӀуттучу хенахь, я АллахӀ, юьхькӀайчу хӀоттаве, хӀиттае Ахь тхо, бохуш. Сийлахь хир волчу АллахӀ Дала иманехь нисдойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.